Pa chaueneẽgü, pa chaueyagü, rü ngẽxgumarüü̃ moxü̃ãcü tá nawa tangugü i Domingo de Ramos. Rü pexna choxu, pa chaueneẽgü, nawe tá ñaãrüü̃maã tá nixĩ ngẽma perüxĩgüxü̃ erü nawa tangugü na Ngechuchuxü̃ icua̱xüü̃gü, moxü̃ domingogu poraãcü Ngechuchu icua̱xüü̃güxü̃. Rü ngẽxgumarüü̃ ñu̱xma tá naxu tá chidexa i Tupanaãrü ore ta i ümatüxü̃, nachiga idexaxü̃ tá ngẽxguma moxü̃ãcü domingogu rü naxümatü i Tupanaãrü ore. Lucas capítulo 19, i versículo 28 até 40gu niãgu. Rü ngẽma tamaã nagu nidexa, rü Ngechuchu rü wüxi ĩãnewa naxũ ga Ierusaréü̃wa naxũ. Rü ngẽma nagu nixũ i nama, i nama ñu̱xmarüü̃ rü datemaxü̃. Ngẽxma nixũ, ngẽxguma duü̃xü̃gü rü ngẽma rü nixĩ ninguxẽẽgü yima ĩãnewa, ngẽma nanguxü̃, ngẽxma naxücuxü̃. Nixĩ ngẽma nanguxü̃, ngẽma duü̃xü̃gü rü poraãcü tá nüxü̃ nicua̱xüü̃gü. Nixĩ ninguxẽẽgü rü poraãcü nüxü̃ nicua̱xüü̃gü, Ngechuchu nicua̱xüü̃gü. Ñaãrüü̃maã, wairachacamaã nüxü̃ nicua̱xüü̃gü. Nixĩ Ngechuchu nüxü̃ marü wena namaxü̃xü̃, ngẽmaca̱x rü nüxü̃ nicua̱xüü̃gü. Rü nixĩ nüxü̃ nicua̱xüü̃gü yima duü̃xü̃gü rü notürü noxriama ngẽxguma Ngechuchu nayu̱xgu, niyayauxgugu, narücuaixgugu, ngẽmagütama chire nixĩ ngẽma duü̃xü̃gü i Ngechuchuxü̃ íxuaxü̃güxü̃. Ngechuchuxü̃ ñagüxü̃ piama̱xgü, ñagüxü̃ nüxü̃. Ngechuchuxü̃ ñanagürügü piama̱xgü, ñanagürü Ngechuchuxü̃ i ngẽma duü̃xü̃gü. Rü ngẽmagütama rü nixĩ nicua̱xüü̃gü poraãcü i ñaãrüü̃maã nicua̱xüü̃gü, Ngechuchu nicua̱xüü̃gü na wena marü namaxü̃xü̃ ya Ngechuchu ñanagürü, ngẽmaca̱x nüxü̃ nicua̱xüü̃gü. Rü ngẽxgumarüü̃ yixemagü, pa chaueneẽgü, pa chaueyagü, ngĩxãcü moxü̃ãcü domingogu rü nüxü̃ titü̱xcügü, nüxü̃ ticua̱xüü̃gü, poraãcü ñaãrüü̃maã nüxü̃ ticua̱xüü̃gü. Rü ngẽxgumarüü̃ yixemagü tawa nangẽxma tórü guxcha, pa chaueneẽgü, pa chaueyagü. Ngẽxgumarüü̃ yixemagü wüxiechigü nüxü̃ tacua̱x ñuxãcü nixĩ Ngechuchumaã ta rüxuwanüxü̃. Ñuxguacü rü e̱xna Ngechuchumamaã curüxuwanü na, ñuxguacü rü tama naga cuxĩnüxü̃ na nagu cunguxü̃ ngẽma chixexü̃ i nacüma cuaxewe̱xü̃. Ñuxguacü cuyixpexü̃ droga, cuyixĩxü̃, toxü̃machigü cuxüxü̃, duü̃xẽtü cü tüquiuchiga. Ngẽma rü marü Ngechuchuxü̃ ícuxuaxü̃, pa chaueneẽgü, pa chaueyagü. Ngẽma nixĩ nixuxchaxü̃, ngẽma noxriama Ngechuchuxü̃ icua̱xüü̃gü, noxriama rü Ngechuchuxü̃ ínaxuaxü̃gü. Rü ngẽxgumarüü̃ yixemagü rü nüxü̃ ticua̱xüü̃gü ta ya Ngechuchu na tiawa̱xnagü tórü maxü̃. Rü yixcama rü nacü nüxü̃ ta íxuaxü̃güxü̃. Ngẽma nixĩ yixemagü, pa chaueneẽgü, pa chaueyagü, tórü guxcha. Ngĩxãcü ngẽxguma aixcumaãcü nüxü̃́ cuyaxõgu ya Ngechuchu, ya Tupana ñu̱xmachi, ya Nanatü. Ngĩxãcü nüxü̃́ tayaxõgü, pa chaueneẽgü, ítanaxüchi ngẽma ñoma naãneãrü ngúchaü̃, ngẽma axe, ngẽma yixpe, nagu cumaxü̃. Ngĩxãcü ítanaxüchi, ngĩxãcü wüxi Ngechuchuxü̃ tayaxõgü. Wüxipewa taxĩ, tayumüxẽgü, igrejawa ítangugü, pa chaueneẽgü, namaã i taxacügü rü taneẽgü. Ngẽma nixĩ rümemaẽxü̃ Ngechuchuwe rüxũxü̃, nixĩ rümemaẽxü̃, pa chaueneẽgü. Moxẽgüchi ngẽma pemaã nüxü̃ chixuxü̃. Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu, moxẽgüchi.